أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ހުރިހާ ލޯބި ލޯބި ތުއްތު ތުއްތު ކުދިންނަށް ރަމީޒް ބޭމެންގެ މި ޚާއްޞަ ޕްރޮގްރާމަށް ވަރަށް، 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 ވަރަށް ބޮޑަށް މަރުޙަބާ ކިޔަން. ރޯދަ ކުދިންގެ ރޯދަ ކުދިން ޕްރޮގްރާމަށް ހުރިހާ ކުދިންނަށް ވެސް ރަމީޒް ބޭމެން މުޅިން އާ ދުވަހަކަށް މަރުޙަބާ މި ކިޔަނީ. މިއަދުގެ މި ޕްރޮގްރާމްގަ ވެސް މުޅިން ތަފާތު، މުޅިން އާ ސުވާލުތަކެއް، މުޅިން އާ ވައްތަރެއްގެ އެއްޗިހިތަކެއް، މުޅިން އާ ކުދިންތަކަކާ އިންޝާﷲ ގުޅޭނެ ކަމުގެ އުއްމީދުގަ ރަމީޒް ބޭ މި ޕްރޮގްރާމް މިއަދު މި ފަށަނީ. މިއީ މިނިސްޓްރީ އޮފް އިސްލާމިކް އެފެއާޒްގެ ފަރާތުން ތިޔަ ހުރިހާ ތުއްތު ތުއްތު ލޯބި ލޯބި ކުދިންނަށް މި ހަވީރުގެ ވަގުތުކޮޅު އުފާވެރިކަމާ، މަޖަލާ، ސިކުނޑި ތަރައްޤީވުމާ، ޢިލްމީކޮށް ގެނެސްދިނުމަށްޓަކާ ތައްޔާރުކޮށްފައިވާ ތިޔަ ކުދިންގެ ރޯދަ ކުދިންގެ ޕްރޮގްރާމް. މި ޕްރޮގްރާމް ތިކުދިންނަށް ބަޔާނަށް ފެނިގެން ދާނީ ދެ ޗެނެލްއަކުން، އެއީ މުންނާރު ޗެނެލްއާ، ވީޓީވީ. މި ދެ ޗެނެލްގެ ހުރިހާ އަހުލުވެރިންނަށް ވެސް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވާ މަރުޙަބާ ކިޔަން މި ދަނޑިވަޅުގަ. ރަމަޟާން މަސް ފެށުނީއްސުރެން މިއަދާ ހަމަޔަށް މެދުކެނޑުމެއް ނެތި ބަރާބަރަށް މި ޕްރޮގްރާމް ކުރިއަށް ދާތީވެ، އެކަމަށްޓަކާ ވެސް ވަރަށް އިޚްލާޞްތެރިކަމާއެކު ޝުކުރު ދަންނަވަން. އަދި ޚާއްޞަކޮށް މި ޕްރޮގްރާމްގެ އެންމެ ވަރުގަދަ އަހުލުވެރިން، މި ޕްރޮގްރާމްގެ އެންމެ މޮޅެތި ކުދިން، އެންމެ އަސްލު ބައިވެރި ކުދިން އެއީ ތި ކުދިން. ތި ކުދިން މި ޕްރޮގްރާމް މި ކުރިއަށް ގެންދަނީ. ރަމީޒް ބޭ ހަމައެކަނި މިތާ ހުރެގެން ހުށަހަޅާ މިދެނީ. މި ޕްރޮގްރާމަށް އެސްއެމްއެސް ކޮށްލާނެ ގޮތް ހަނދާން ކޮށްދޭނެ. ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް 4 ގަޑި ބައިވީމަ، މިހާރު މިއޮތީ ގަޑި ޖެހިފަ 4:31 މިހާރު. އެހެންވީމާ ހަމަ މެސެޖް ކުރަން ފަށަންވީ 7924881 ނަންބަރަށް ނަމާ އުމުރާ ޖަހާލާފަ. މިހާރު މިއޮތީ ކުއްޖަކާ ގުޅާލެވިފަ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ވަޢަލައިކުމް ސަލާމް. ކޮން ކުއްޖަކާ މިހިރީ ގުޅިފަ؟ ނޭނގެ. ނޭނގެ؟ އޯކޭ، ރަމީޒް ބޭ ހަމަ ނަމެއް ދެނީއޭ މި. ނާނާ. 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 ނާނާ ދޯ؟ ނާ، ލާ. ލާނާ. ލާނާ ދޯ؟ އެހެންވީމަ ހަމަ ގާތްގަނޑަކަށް ހަމަ އެކައްޗެއް. ނާނާ، ލާނާ، ލާނާ، ރާނާ ދޯ؟ ލާނާ. އާ. ކޮންތާކު ލާނާ ތި ހުރީ؟ ގޭގަ. ގެ ހުރީ ކޮންތާކު؟ މިތާ. ތިތާ، ޔަގީންތަ ތިތާކަން ހުރީ؟ އޯކޭ، އެހެންވެއްޖާ މައްސަލަ ތިތާގެ ބަހައްޓާ. ރަމީޒް ބޭ މިހާރު މި ބަލާލަނީ، ލާނާ މި ޕްރޮގްރާމް އެންމެ ފުރަތަމަ ބެލި ދުވަސް ހަނދާން އެބަހުރިތަ؟ އާދެ މިތަނަށް. ކީކޭ؟ މިތަނަށް. ތިތަނަށް ދާންވީ؟ މަނަކަ ރަމީޒް ބޭ އެކަމް ޕްރޮގްރާމް ނިންމާ ހަމަ މިހެން ދުއްވާގެން ހަމަ ތިކޮޅަށް. އިނގޭ؟ ދުވަމުން، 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 ދުވަމުން. ކިތައް މިނެޓުން ދެވޭނީ؟ ޓޫ. 2 މިނެޓުން. އެހެންވެއްޖާ ރަމީޒް ބޭ މެރެތަންއަކަށް ވުރެ ބާރަށް ދުވަން ޖެހޭ ތި ވާގޮތުން ވެއްޖާ. މީ މާލެތަ ތީ؟ މާލެ ނޫން. މާލެ؟ އެހެންވެއްޖާ މާލޭގެ، ހުޅުދުއްފާރު. އެ؟ ހުޅުދުއްފާރު. ހުޅުދުއްފާރު ދޯ؟ ލައްބަ. އެހެންވެއްޖާމަ ޔަގީނުވެސް 2 މިނެޓުން ދުވެފަ ދެވޭނެކަމަށް މި ބަލަނީ އިނގޭ. އެކަމަކު ދެން އެއްގަމުގަ އޮންނަ ދުވަހަކުން އެކަމު ދެވޭނީ. ކޯންޗެއް ރޯދަ ވިއްލަން ތިގޭގަ ހުންނަނީ؟ އޭރުންތާ ދާން އިނގޭނީ. ލައްބަ. ކޯންޗެއް ހުންނަނީ ރޯދަ ވިއްލަން؟ ކަދުރު. ކަދުރު. ވަރަށް މޮޅު މާޝާﷲ. ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ރޯދަ ވިއްލަން ވާނީ، ރޯދަ ވިއްލަން އެންމެ ފުރަތަމަ ކާން ވާނީ ކޯންޗެއް؟ ކަދުރު. ދޯ؟ އާ. ލާނާއަށް ވަރަށް މީރުތަ ކަދުރު؟ އާ. ވަރަށް މީރު. ލައްބަ. އެހެންތަ؟ ކިތައް ކަދުރު ކެވޭނެ، ކެވިދާނެ ލާނާޔަށް؟ ވަން. އެންމެ ވަން. ދެން ދުވަހަކުން ވާނެ އެހެންވެއްޖާ ތްރީ ކަދުރު ކާލަން. އިނގޭ؟ އޭރުން އަދި ލާނާ ވަރަށް ބޮޑުވެސް ވާނެ ވަރަށް އަވަހަށް. އޭރުން ހަށިގަނޑުގެ ވަރުވެސް ޖެހޭނެ. އޭރުން ލާނާ ހުންނާނެ މިހެން. ވަރަށް ވަރުގަދަ ވާނެ ލާނާ ހުންނަދެން. އިނގޭ؟ ލާނާ ބޮޑުވާނެ. މިހާރު ބޮޑު ވެއްޖެ؟ ނޫން، ކުޑަ. އަދި ކުޑަ ދޯ؟ ކިތައް އަހަރު ވީ ލާނާޔަށް؟ ލާނާ މިލްކު ބުއީމަ ބޮޑުވާނެ. މިލްކު ބުއީމަ ބޮޑުވާނެ. ރަމީޒްބެ ވެސް ވަރަށް ގިނައިން ބޮމޭ. ކޮންމެ ފަހަރަކު ތްރީ ޕެކެޓް ބޯ. އެވަރު ރަނގަޅެއްނު. ލާނާ ކިހާވަރަކަށް ބޮނީ؟ ކިތައް ޕެކެޓް؟ ޕެކެޓްތަ ބޮނީ؟ ދަޅުތަ؟ ވަން. ވަން. ވަން ވީމަ ތަންކޮޅެއް މަދު. އެކަމަކު ކޮންމެ ދުވަހަކު ވަން ވެއްޖެއްޔާމު އޯކޭ. އިނގޭ؟ ލާނާއަށް އެބައޮތޭ ލާނާއަށް ވަރަށް ބޮޑު މަސައްކަތެއް. ލާނާއަށް އެނގިދާނެތަ ޤުރުއާން ކިޔަވާލަން؟ ނޫނީ މަދަހައެއް ކިޔާލަން؟ އަޢޫޛު ކިޔާލަން. އަޢޫޛު ކިޔާނެ. ތީ އެންމެ މުހިއްމު އެތި، އެންމެ ގިނައިން ކިޔަން ޖެހޭތި. އަޅެ ކިޔާލަބަލަ އަޢޫޛު ބިއްލާހި. އެއީ ލާނާގެ މިއަދުގެ މަސައްކަތަކީ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. އަޅެ ބިސްމި ކިޔާލަބަލަ އަޅެ އިނގޭތޯ. بسم الله الرحمن الرحيم. އަލްޙަމްދު ވެސް އިނގިދާނެ ކަންނޭނގެ ދޯ. އަޅެ ހިނގާބަލަ. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. އާމީން. މާޝާﷲ. ވަރަށް ވަރަށް ލޯބި ކިޔާލި އިނގޭ. ކޮން ކުއްޖެއް ޤުރުއާން ކިޔަވަދެނީ؟ ނާނާ އެކަނި. ނާ އެކަނި ކިޔަނީވެސް. އެހެންވެއްޖެ އަދި މާ މޮޅު އިނގޭ. އެހެންވީމަ ރަމީޒްބެ ދާނަން ހުޅުދުއްފާރަށް ލާނާ ކައިރިއަށް ހަމަ 2 މިނިޓްސް ތެރޭގަ އެއްދުވަހަކު އިނގޭ. އެހެންވީމަ މިވަގުތަށް ވަކިވެލާނަން. ރަމީޒްބެ ވަރަށް އުފާވި ލާނާ ކަހަލަ މޮޅު ކުއްޖަކާ ދިމާވެގެން އިނގޭ. އެހެންވީމަ އިނާމު، ލައްބަ. އިނާމު ދޭން އަދި ގުޅާނަމޭ ފަހުން އިނގޭ. ލައްބަ. ވަރަށް ރަނގަޅު. ޢީދު މުބާރަކް ދެން ރަމީޒްބެ މިހިސާބުން ކިޔާނީ އިނގޭ. ޢީދު މުބާރަކް. ޢީދު މުބާރަކް. ވަރަށް ވަރަށް މޮޅު، މާޝާﷲ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އަދި ކުރިއަށް މިދަނީ ރޯދަ ކުދިން ޕްރޮގްރާމް. ރޯދަ ކުދިން ޕްރޮގްރާމަކީ މިކަހަލަ ތުއްތު ތުއްތު ލޯބި ލޯބި ކުދިންނަށް މިގޮތަށް ވާހަކަ ދައްކާލާ، އެކުދިންގެ ސިކުނޑީގަ ހުރި ކޮންމެސް ކަހަލަ ތަކެއް ދައްކާލާ، އެކުދިންނަށްވެސް އެހެން ކުދިންނާ މުޢާމަލާތް ކުރުމުގެ ބައެއް ކަހަލަ ވާހަކަތައްވެސް، ބައެއް ކަހަލަ ޢިލްމުތައްވެސް އުނގަންނައިދީ، މިކަހަލަ ބައިވަރު ކަންތައްތަކެއް ކުރާ ޕްރޮގްރާމެއް މި ޕްރޮގްރާމަކީ. މައިގަނޑު ގޮތެއްގައި ދީނީ ސުވާލުތައް ވެސް މީގައި ގެނެސްދޭނެ. އަދި އޭގެ އިތުރުން ސިކުނޑީގެ ބައެއް ކަހަލަ ގޭމްތައް ވެސް މީގައި ގެނެވޭނެ. އަދި ލޮލުގެ ބައެއް ކަހަލަ ޓެސްޓުތަކާ، ކަންފަތުގެ ޓެސްޓުތަކާ އަނެއްހެން، މީ ހޮސްޕިޓަލެއް ނޫން މީކީ. އެހެން ނަމަވެސް މިކަހަލަ ހުރިހާ ޓެސްޓުތައް ވެސް މީގައި ހުރިހާ ކުދިންގެ ކުރެވޭނެ. ކުރީގަ ވެސް އެކަހަލަ ކަންތައްތައް ކޮށްފަ ވާނެ. އެހެންވީމަ ކުރިއަށް އޮތްތާނގަ އަދި އެބަހުރި މާ ތަފާތު ކަންތައްތައް މާހިރުބެމެން ރާވާފަ. ހީވަނީ އަދި ތި ކުދިންނަށް ވަރަށް ރަނގަޅު ވާނެހެން. ކޮންމެއަކަސް މިއަދުވެސް ހަމަ ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިން އެސްއެމްއެސް ކޮށްލާނީ 7924881 ނަންބަރު ފޯނަށް. މިއަދުވެސް ރަމީޒްބެ އަދި މިއޮތީ އެއް ވާހަކަ ހަނދާން ނެތިފަ. އެއްކަލަ އާޔާ ދޮންތީގެ ވަރަށް ކުރުކުރު ވަރަށް މުހިއްމު މެސެޖެއް މިއަދުވެސް އެބައޮތް. އާޔާ ދޮންތީގެ އަބަދުވެސް މެސެޖުތަކަކީ ކުރު ފޮނި މީރު މެސެޖުތައް. އެހެންވީމަ މިއަދުގެ މެސެޖަކީ ވެސް ވަރަށް މުހިއްމު މެސެޖެއް. ހަތަރު ވަރަކަށް ކުދިންނާ ގުޅުނީމަ ރަމީޒްބެ އިންޝާﷲ، ތިން ވަރަކަށް ކުދިންނާ ގުޅުނީމަ އިންޝާﷲ ރަމީޒްބެ އެ ގެނެސްދެވޭތޯ ބަލާނަން. އެހާއިރަށް ގެނެސްދޭން މި އުޅެނީ އަސްލުގަ އޭރުން ގިނަ ކުދިންނަށް ފެނިފަ، އަނެއްކާ ރަމީޒްބެ އެންމެ ބޮޑަށް ބޭނުންވަނީ އާޔާ ދޮންތީ އެ ގެންނަ މެސެޖަކީ، ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިން ހަމައެކަނި އަޑުއަހާލާފަ ނިންމާލާ މެސެޖަކަށް ނުވުމަށް. އެ އާޔާ ދޮންތީއަށް ވެސް ވަރަށް ގިނަ ސަވާބު އޭރުން ލިބޭނެ، ރަމީޒްބެމެންނަށް ސަވާބު ލިބޭނެ، މިނިސްޓްރީ ކުދިންނަށް ސަވާބު ލިބޭނެ، މުންނާރު ކުދިންނަށް ސަވާބު ލިބޭނެ، ވީޓީވީ ކުދިންނަށް ސަވާބު ލިބޭނެ، ހުރިހާ ކުދިންނަށް ސަވާބު ލިބޭނެ، ތި ކުދިން އެއަށް ޢަމަލުކޮށްފިއްޔާ. އެހެންވީމަ އަނެއްކާވެސް ކުއްޖަކާ ގުޅޭ މިރޭ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ވަޢަލައިކުމް ސަލާމް. ކޮން ކުއްޖަކާ މިހިރީ ގުޅިފަ؟ އަޙްމަދު ޝައްމާލް ސައުދުﷲ. އަޙްމަދު؟ ޝައްމާލް ސައުދުﷲ. ޝައްމާލް ދޯ؟ ކީކޭ އަނެއް އާންމުކޮށް ކުދިން ކިޔަނީ ކޮން ނަމެއް؟ ޝައްމާލް. ޝަމްޢާލް ދޯ؟ ޝަމްޢާލް ކިހާ ހިސާބަކުން މިހިރީ ގުޅިފަ؟ މައްޗަންގޯޅި. މައްޗަންގޯޅި މާފަންނު. އާކޮ މީ މާލެ ދޯ؟ ވަރަށް ވަރަށް ރަނގަޅު އިނގޭ. މީ ކޮން ސްކޫލެއް ގުޅެނީ؟ އިމާދުއްދީން. އިމާދުއްދީން ސްކޫލް ކުދިންނަށް އިނގޭނެ ވަރަށް މޮޅަށް ދުޢާ ކިޔަން އިނގޭ. އަޅެ ރަމީޒްބެ ދައްކާނަންތަ އެއްކަލަ ދުޢާ، ދައްކާނުލޭ މޮޅަނީ. ދުޢާއިން ފައްޓަންވާނެ ދޯ. ރަމީޒްބެ ޓީވީ ފެނޭތޯ ބާ؟ ކީކޭ؟ ޓީވީ ފެނޭތޯ ބާ؟ އޯކޭ. އެހެންވީމަ ރަމީޒްބެ ދައްކާލާނަން ޓީވީން އެއްކަލަ ދުޢާ. ދައްކާލީމަ މިހާރު މިއޮތީ ވާނެ ފަހު ދިހަ ލައިގެނެފަ. މިރޭން ފެށިގެން ދެން ހަމަ ފަހު ދިހަ ކަމަށް ބަލާނީ އިނގޭ. އެހެންވީމަ މިރޭން ފެށިގެން ދެން އަބަދު، އަބަދު، އަބަދު ހަމަ މި ދުޢާ ކިޔަންވާނެ. އިނގޭ، މި ދައްކާލަނީ މިހާރު. އަޅެ އެކަނި ކިޔޭތޯ ބަލާލަބަ. اللهم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. ވަރަށް ވަރަށް ރަނގަޅު އިނގޭ. ދެން އަދި އެބައޮތޭ އެއްތަންކޮޅެއް ރަމީޒްބެ ބުނެލަދޭން ޖެހޭ އިނގޭ. އެކޭ ވަރަށް ގިނަ ކުދިން ނަމާދު ކުރާއިރުގަ ވެސް، ނަމާދުކޮށް ނިމިގެން ވެސް، ޒިކުރު ކިޔާއިރުގަ ވެސް، ނަމާދު ކިޔާ އެއްޗީގަ ވެސް، ވަރަށް އަވަސް އަވަސް ކޮށްލާފަ ކިޔަން އުޅޭނެ. ބައެއް ކުދިންނަށް ލަހުން ކިޔެވީމަ އޮޅޭނެ. އެއީ އަވަހަށް ކިޔާ، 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 ކިޔާ ގޮތަށް ވަނީ. މިސާލަކަށް ބައެއް ކުދިން ނަމާދު ނިމިގެން، ސުބްޙާނަ، ސުބްޙާނަ، އަލްލާހު އަކްބަރު، އަލްލާހު އަކްބަރު، އަލްލާހު އަކްބަރު. އަސްލުގަ ނުވެ ކިޔޭނު ދޯ. އެހެންވީމަ މިސާލަކަށް ސުބްޙާނަ ﷲ، ސުބްޙާނަ ﷲ، ސުބްޙާނަ ﷲ. ހުރިހާ އަކުރެއް ވާނެ ކިޔޭތޯ ބަލަން، އިނގޭ؟ ވަރަށް ބޮޑަށް އަޅެ މިގޮތަށް މަސައްކަތް ކޮށްލައްޗޭ އިނގޭ. ދުޢާ ކިޔާއިރުވެސް، ޤުރުއާން ކިޔަވާއިރުވެސް، ޚާއްސަކޮށް ޒިކުރު ކުރާއިރު ޖެހޭނެ ވަރަށް ބޮޑަށް ކިޔާ އެއްޗަކަށް ވިސްނަން. އިނގޭ. އޭރުން އޭގެ ތެރެއަށް ވަދެވިގެން ވަރަށް މޮޅަށް ކުރެވޭނެ. ވަރަށް ވަރަށް ރަނގަޅު އިނގޭ. ދެން މިއޮތީ ސުވާލު އަދި އިނގޭ. އަދި ސުވާލެއް ނާދޭނު ދޯ؟ ސުވާލު ދައްކާލާނަން. އޯކޭ، ސުވާލު. މިއޮތީ ނިދިން ހޭލެވުނީމާ އެންމެ ފުރަތަމަ ކުރާނީ ވެސް ކޮން ކަމެއް ހެއްޔޭ؟ އެކެއް ހާ ގޭމް ކުޅޭނީ، ށަވިޔަނި ދުޢާ ކިޔާނީ، ނޫނު ސައިބޯނީ. ށަވިޔަނި. ށަވިޔަނި ދުޢާ ކިޔާނީ. އަޅެ ބަލާލަންތަ ރަމީޒްބެ؟ ރަމީޒްބެ ހަމަ އިނގޭނީ ބަލާލީމޭ މިކަހަލަ އެއްޗިވެސް. އަޅެ ބަލާލާނެ އިނގޭ. ބަލާލާއިރުގަ ސުވާލުގެ ޖަވާބު ރަނގަޅު. ނިދިން ހޭލާގެން ހަމަ އެންމެ ފުރަތަމަ ހަމަ ލޯ ހުޅުވޭރަށް ކިހިނެއް ހަދަން ޖެހެނީ؟ އަވަހަށް ދުޢާ ކިޔަން. ކިޔަން. ކޮން ދުޢާއެއް ކިޔާލާނީ ހަނދާން އެބަހުރިތަ؟ ލައްބަ. އަޅެ ކިޔާދީބަ ކުދިންނަށް. އަނެއް ފައްތާ ތަން ހަނދާން ނެތިއްޖެ. އެ؟ الحمد لله أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. އެ ކިޔޭ އެއްކަލަ ގޮތަށް. ތަންކޮޅެއް އަވަސް މިފަހަރު ކިޔޭ. އަޅެ ކުޑަކުޑަ ލަސްކޮށްލަބަލަ. އަލްޙަމްދުލިއްލާހް. الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. މާޝާﷲ. ކިޔުނު ހަމަ ލަހުން ވެސް ދޯ؟ އެހެން އަވަހަށް ކީމަ ވާނެ ގޮތީ ބައެއް އަކުރު ވެސް ހިނގާދާނެ، ބަހެއް ވެސް ހިނގާދާނެ، އޭރުން އެހެން އެއްޗެއް އަނެއްކާ ކީދާނެ. ހޭލަން ވާތަނަށް ނުހޭލާ ހުރެ ވެސް ބުނެވިދާނެ އަނެއްކާ ދޯ؟ އޭރުން މަސައްކަތް އަނެއްކާ ނިދަން ޖެހޭނީ އޭރުން ދޯ؟ ލައްބަ. އެހެމަ ވަރަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ ރަމީޒްބެއަށް ގުޅާލީމަ. ޢީދު މުބާރަކް ހުރިހާ ކުދިންނަށް. މިވަގުތަށް ރަމީޒްބެ ވަކިވެލާނެ އިނގޭ. ޢީދު މުބާރަކް. ޢީދު މުބާރަކް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އަދި ކުރިން މިދަނީ ރޯދަ ކުދިން ޕްރޮގްރާމް، ރޯދަ ކުދިން ޕްރޮގްރާމަކީ މިކަހަލަ އެކި އެކި މުހިއްމު މެސެޖުތައް ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިންނަށް ލިބޭ. އަދި މީގެ އެންމެ މުހިއްމު ތަންކޮޅަކީ ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް އެހެން ކުދިންނަށް މި ވާހަކަ ހިއްސާ ކޮށްލަ ދޭން ޖެހޭ ޕްރޮގްރާމެއް މީ. ދެން މިއޮތީ އެންމެ މުހިއްމު ވާހަކަ. ރަމީޒްބެ ހަމަ އެއް ކުއްޖަކާ ދެ ކުއްޖަކާ ގުޅިދެންދެން މި ހަނދާން ކޮށްލަދިނީ އެ ކުއްޖަކު ރަމީޒްބެއަށް ހަނދާން ކޮށްދޭތޯ ބަލަން ވެގެން. އެއްކަލަ ޤުރުއާން ކިޔަވާ ވާހަކަ. މިހާރު އަދި މިއޮތީ ފަހު ދިހައެކެއް އައިސް މިހާރު ބައެއް ކުދިން ތިބޭނެ 18 ފަށް ކިޔަވާފަ، 17 ފަށް ކިޔަވާފަ، 19 ފަށް ކިޔަވާފަ، އަނެއްބައި ކުދިން 20 ފަށް ކިޔަވާފަ، އަނެއްބައި ކުދިން ހަތިމުސް ކޮށްފަ ވެދާނެ. އަނެއްބައި ކުދިން އަދި އުޅެދާނެ ހަމަ ހަތިމެއް، ފޮތެއް އަދި ނުކިޔެވި ވެސް. އެވެސް ހަމަ ރަނގަޅު. ކޮންމެސް ވަރަކަށް ހަމަ މަސައްކަތް ކުރަންވާނެ ކޮންމެ ދުވަހަކުސް ކިޔެވޭތޯ. މީގެ އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތަކީ ވީހާވެސް ވިސްނާގެން ލަހުން، އޭ މާނަވެސް ކޮންމެސް ވަރަކަށް އެނގެންޏާމު އެވެސް އެއަށްވެސް ވިސްނާގެން ކިޔާލުން. ގޮސް ތިން ހަތިމު ހަތަރު ހަތިމު ކޮށްލީމަ އޭރުން ދެން އެހާ ރަނގަޅެއް ނުވާނެ. އެހެމަ އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތަކީ ލަހުން އެ ރީތިކޮށް އަކުރުތަކަށް ވިސްނާގެން ކިޔުން. ރަމީޒްބެ ނުކިޔަން އަސްލު އާއްމުކޮށް އަކުރުތަކަށް ވިސްނާގެން. ރަމީޒްބެ އާއްމުކޮށް ކުދިން ކައިރި ބުނަނީ ފިލިތައް ހަމަކޮށްގެން ފިލިތައް ބަރާބަރަށް ޖަހައިގެން ކިޔާށޭ. އޭރުން އަކުރު އަންނާނެ ގައިމުސް. އަކުރު އައިސް ދާނެ ފިލި ނައިސް. އެކަމް ފިއްޔެއް ނާންނާނެ އަކުރު ނައިހެއް ގައިމުސް ދޯ؟ އެހެންވީމަ، ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ވަރަށް ރަނގަޅަށް ސަމާލުވާންވާނެ ޤުރުއާން ކިޔަވާއިރުގަ އަކުރު ފިއްޔަށް، ދެމުންތަކަށް، ޣުންނަތަކަށް، ހުއްޓާ ތަންތަނަށް، ނޭވާޔަށް ހުރިހާ ކަމަކަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ވިސްނާގެން ކިޔާލީމަ ކިޔުން ވެސް ވަރަށް ރީތިވާނެ އިނގޭ. އޯކޭ، އަނެއްކާސް އެހެން ކުއްޖަކާ ގުޅިފަ މިހިރީ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ވަޢަލައިކުމް ސަލާމް. ކޮން ކުއްޖަކާ މިހިރީ ގުޅިފަ؟ ނާމީ. ނާވީ. ނާނީ ދޯ؟ ނާމީ. މިއަދު ހުސް އެކަހަލަ ނަންނަމާ ކި. ނާނީ ދޯ؟ ނާމީ. ނާމީ. އޯ، ނާމީ. ނާމީ. ނޫނު މީމު ދޯ؟ އާ، ވަރަށް ރަނގަޅު އިނގޭ. މިއަދު ވަރަށް އެކަހަލަ ނަންނަމާ މުޅިން އާ ނަންނަމާ ރަމީޒްބެ މި ދިމާވަނީ. އަދި ދިމާވާނެ ކަންނޭ ޗުންޓިޔާ މުންޓިޔާ ވެސް ދޯ؟ ނާމީ. ނާމީ ކިހާ ހިސާބަކު މިހިރީ؟ ގާފަރުގަ. ގާފަރުގަ. ގާފަރުގަ ދޯ، ގާފަރުގަ ވީމާ މިހާރު ވާރޭ ވެހޭތަ މި ދުވަސްކޮޅު ގާފަރަށް؟ ވެހޭތަ ވާރޭ؟ ނޭނގެ ދޯ ގޭ ގޮޅިތެރޭ ހުންނާއިރު އެހާ ބޮޑަކަށް. އެހެންތަ މައްސަލަ ނެތް އިނގޭ. ރަމީޒްބެއަށް މާލެއަށް ދެން ކޮންމެސް ވަރަކަށް އެކަހަލަކޮށް މޫސުން އުޅެނީ ކުޑަކޮށް ބަނަކޮށް. ބައެއް ފަހަރަށް ވެހިލާ، ފަތިހުސް ވަރަށް ގަދައަށް ވެހިލާފަ އުޅެދާނެ، ދެން ވައިސް ކުޑަކޮށް ގަދަ ވެލާފަ، މިހާރު ތަންކޮޅެއް ރަނގަޅު ވެލާފަ، އެކަހަލަ ގޮތަކަށް މޫސުން ދެން އެހާ އަނެއް އަވިދެޔެކޭ ނުބުނެވޭނެ، އެހާ ބޮޑަށް ގޯހެކޭސް ނޫން. މެދުވަރަކަށް މިހާރު މިއޮތީ ވަރަށް ލޯބި ވަރަކަށް އިނގޭ. ނާމީ؟ ނާމީ އުޅެނީ ގްރޭޑް ކިތަކެއްގަ؟ ގްރޭޑް 2. ގްރޭޑް 2. އެހެންމަ ނާމީގެ އުމުރަކީ 7ތަ؟ އެހެން ވެއްޖެއްޔާ މި ސުވާލުގެ ޖަވާބު ރަމީޒްބެ ހީވަނީ އިނގޭނެހެން. އެހެންމަ މި ސުވާލުގެ ޖަވާބު ބަލާފަ ދެން ރަމީޒްބެމެން ވާހަކަ ދައްކާލާނެ އިނގޭ. އޯކޭތަ؟ އޯކޭ. ސުވާލު ދައްކާލާނެ އިނގޭ. ތައްޔާރު؟ ތައްޔާރުތަ؟ ލައްބަ. އޯކޭ، ސުވާލު. މިތަނުން ކޯއްޗެއް ފެންނަނީ؟ ފެންނަނީ. ނާމީ. ކޯއްޗެއް ޓީވީން ފެންނަނީ؟ ފެންނަނީ ގަހެއް. ގަހެއް. އިތުރެއް ވެސް އެއްޗެއް އަދި ފެނޭތަ އެބަ؟ އަދި ބަލާލަބަ ކުޑަކޮށް. ގަހެއްގަ އަޅެ ކުއްޖަކު އެލިގެން ހުންނަތަން. ގަހެއްގަ މަންކީއެއް އެލިފަ އިނގޭ. ކުއްޖަކާ ދެން ވަރަށް ވައްތަރުވާނެ މަންކީ ދޯ، ރާމާމަކުނު. އޭތި އޯކޭ. އަދި ފެނޭތަ އެހެން އެއްޗެއް؟ ވަރަށް ވަރަށް އަދި ވިސްނާލަބަލަ އަޅެ. އަދި އެހެން އެއްޗެއް ފެނޭތޯ؟ މިނިކާވަގެއް ކަހަލަ އެއްޗެއް އެބަ ފެނޭތަ؟ މަންކީގެ ބޯ އޮތީ އޭގެ އަނގަ ކަންނޭނގެ. އަޅެ ބަލާލަބަ. ކުއްޖެއް ފެންނަނީ. ހަމަ ކުއްޖެއް ފެންނަނީ. ޓައިގާ. ޓައިގާ ފެނޭތޯ އެބަ އަރިމަތިން ވާތް ފަރާތުން؟ އާ. ފެނޭ ދޯ އެބަ؟ މީގަ އޮބައި މަންކީއެއް ގަހެއްގެ ގޮފިގަނޑެއްގެ އެލިގެން ދެން މިއޮތީ ޓައިގާއެއް. މި ދޭތި އެއްވީމަ މި ޕިކްޗާ ހަމަވެފަ މި އިންނަނީ ދޯ؟ ވަރަށް ރީތިތަ މީތި؟ މިކަހަލަ އެއްޗެއް އަދި ކުރިން އޮތްތަން އަންނާނެ. އެއް ފޮޓޯއަކުން ކިތަން އެތި ފެނޭތޯ ވެސް ފަހަރެއްގަ އަހާފާނެ އިނގޭ. މި މާހިރު ބޭބެމެން ހަދާ ނަހަދާ ވެސް ރަމީޒް ބޭއަކަށް ނޭނގެ. މި ރަމީޒް ވެސް މިތަނަށް އެރީމަ މި އެނގެނީ ކޯންޗެއްކަން އަދި ހުންނަނީ ވެސް ދޯ؟ ރަމީޒް ވެސް ދެން މި ހިތަށް އެރީ އަނެއްކާ ކޯންޗެއް ބާއޭ މީ؟ މީގަ އޮތީ ޓައިގާއެއް. ދެން ރަމީޒް ހީކުރީ މާހިރު ބޭ ކަމަށް އޭގެ އެލިގެން އޮތީ. މާ ފަހުން މި އެނގުނީ އަދި މަންކީއެއްކަން. ކޮންމެއަކަސް ނާމީ، ސުވާލުގެ ޖަވާބު ވަރަށް ރަނގަޅު އިނގޭ. ކޮންމެ އެއްޗެއް އޭގެ ފެނުނަސް ރަމީޒް ބޭނުންވަނީ، އަނެއް ލޮލަށް އޭތި ސިކުނޑިއަށް އޭތި ސިފަވަނީ ކޮން އެއްޗެއްތޯ އެންމެ ފުރަތަމަ. އެހެން ވެގެން ބަލާލީ އިނގޭ. ވަރަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ ގުޅާލީމަ. ހުރިހާ ކުދިންނަށް ރަމަޟާން ކަރީމް އިނގޭ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ރަމަޟާން ކަރީމް. ރަމަޟާން ކަރީމް. އަދި ޢީދު މުބާރަކް. އަދި ކުރިއަށް މިދަނީ ރޯދަ ކުދިންގެ ޕްރޮގްރާމް. ރޯދަ ކުދިންގެ ޕްރޮގްރާމަކީ މިނިސްޓްރީ އޮފް އިސްލާމިކް އެފެއާސްގެ ފަރާތުން ހުރިހާ ތުއްތު ކުދިންނަށް ހަވީރުގެ ގަޑިއަކީ އުފާވެރި، މަޖާ، ޢިލްމީ ވަގުތުކޮޅަކަށް ހެދުމަށްޓަކާ ހަދާފައިވާ ޕްރޮގްރާމެއް، ގެނެސްދޭ ޕްރޮގްރާމެއް، ސޮރީ. މި ޕްރޮގްރާމްގައި އާއްމުގޮތެއްގައި ކުރާ ކަމަކީ ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިންނަށް ޢިލްމު ކޮންމެވެސް ވަރަކަށް އުނގަންނައިދީފަ، ދީނީ އެކިއެކި މަޢުލޫމާތު ހިއްސާ ކުރެވިފަ، އަދި ކޮންމެވެސް ވަރަކަށް އެޑިއުކޭޝަނަލް ގޮތަކަށް ބައެއްކަހަލަ ގޭމްތައް ތިޔަ ކުދިންނަށް ގެނެސްދީފަ، އަދި އޭގެ އިތުރުން ބައެއްކަހަލަ މި އަޑުތަކާ، މަންޒަރުތަކާ، މިހެން ގޮސް ފޮރުވިފަ ހުންނަ އަޑުތަކާ، މިކަހަލަ ބައިވަރު އެއްޗެހިތަކެއް ގޭމެއްގެ ގޮތާ ވަރަށް ވެރައިޓީކޮށް، އެންޓަޓެއިން ވާ ގޮތަށް ޢިލްމީކޮށް ގެންނަ ޕްރޮގްރާމެއް. މި ޕްރޮގްރާމް ގެނެވުމަށްޓަކާ ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިންނަށް މި ޕްރޮގްރާމް ގެނެސްދިނުމަށްޓަކާ ވަރަށް ބައިވަރު މަސައްކަތްތަކެއް ކުރެވޭ. ރަމީޒް ބޭ ދޭތެރެ ދޭތެރެއިން މި ވާހަކަ ތަކުރާރު މި ކޮށްލަނީ ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިންނަށްވެސް ކޮންމެވެސް ވަރަކަށް އިޙްސާސް ކޮށްލަދިނުމަށްޓަކާ މި ކަމުގެ ބުރަދަން ނުވަތަ މި ކަމުގެ ބޮޑުކުޑަމިން. ކޮންމެއަކަސް މިއަދުގެ ޕްރޮގްރާމް ވެސް މެސެޖް ކޮށްލާނެ ގޮތަކީ 7924881 ނަމްބަރު ފޯނަށް މެސެޖް ކޮށްލާނީ ކުދިންގެ ނަމާ ޢުމުރު ޖަހާލާފަ. ދެން ފަހަރެއްގަ ކުއްޖަކު ޤުރުއާން ކިޔަވަން ބޭނުންވިއްޖާމަ އެ ވާހަކަ ވެސް، މަދަހައެއް ކިޔާލަން ބޭނުންވިއްޖާ އެ ވާހަކަ ވެސް ލިޔެލާފަ ފޮނުވާލާނެ. އިނގޭ؟ އަނެއްކާވެސް ކުއްޖަކާ ގުޅިފަ މިހިރީ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ވަޢަލައިކުމް ސަލާމް. ކޮން ކުއްޖަކާ މިހިރީ ގުޅިފަ؟ ޝަހުދާ. ވަޢަލައިކުމް ސަލާމް. ޝަހުދާ ޓީވީގެ އަޑު މަޑުކޮށްލާނެ އިނގޭ. ޓީވީން އަޑު ނާހާނެ، ފޯނުން އަޑު އަހާނީ. ރަމީޒް ބޭއާ ޝަހުދާ ދެކުދިން ވާހަކަ ދައްކާނީ ފޯނުން އިނގޭ. އޭރުން ވަރަށް އަވަސްވާނެ، ވަރަށް ރީތިވާނެ އަޑު އިވޭލެއް އޭރުން. ޓީވީ ހަމައެކަނި އަނެއް ބަލާލަން ސުވާލު ބަލާލަން ބާއްވާނީ އިނގޭ. އޯކޭތަ ޝަހުދާ؟ ލައްބަ. އޯކޭ. އެހެންމަ މިހާރު އަޑު އިވޭނެ، ފޯނުން ދެކުދިން ވާހަކަ ދައްކާނީ އިނގޭ. އޯކޭތަ؟ ލައްބަ. ޝަހުދާ ހުރީ ކޮން ތަނެއްގަ؟ މާލޭގަތާ، ރަށެއްގަތާ، އަވަށެއްގަތާ؟ ދޮންފަނުގަ. ދޮންފަނު. ރަމީޒް ބޭ މި ޕްރޮގްރާމްގެ ވަރަށް ވަރުގަދަ އަހުލުވެރިން ނުވަތަ ވަރަށް ވަރުގަދަ ފޭނުން އަނެއް ފަންކާތަކެއް އުޅޭ ރަށެކޭ ދޯ ތީ ދޮންފަނަކީ؟ ލައްބަ. ވަރަށް ގިނަ ކުދިން ބަލާ ޕްރޮގްރާމެއް މީ ދޮންފަނުގެ ހުރިހާ ކުދިން ގައިމުވެސް. އެހެންމަ ރަމީޒް ބޭމެން ދޮންފަނުގެ ހުރިހާ ކުދިންނަށް ރަމީޒް ބޭމެންގެ މި ޓީމްގެ ފަރާތުން ޢީދު މުބާރަކް ކިޔަން އަދި ރަމަޟާން މުބާރަކް ކިޔަން އިނގޭ. ލައްބަ. އެހެންވީމަ މި ސުވާލު ބަލާލާފަ ކުރިއަށް ދާނެ ދޯ. އޭރުން އަދި ގިނަ ވާހަކަ ދައްކާލެވޭނެ އިނގޭ. އޯކޭ، ސުވާލު ދައްކާލާ. ސުވާލަކީ، ނިޔަފަތި ދިގުކުރުމަކީ ކޮންކަހަލަ ކަމެއްހެއްޔޭ؟ ރަނގަޅު ކަމެއް ނޫނޭ، ރަނގަޅު ކަމެކޭ، ދެން އާދައިގެ ކަމެކޭ. ރަނގަޅު ނޫން ކަމެއް. ރަނގަޅު ކަމެއް ނޫނޭ. އަޅެ ހިނގާބަލަ ބަލާލަން ދޯ. ބަލާލާއިރުގަ ނިޔަފަތި ދިގުކުރުމަކީ ރަނގަޅު ކަމެއް ނޫން ދޯ. ދެން ނިޔަފައްޗަކީ އަމިއްލައަށް ދިގު ވާނެ، ނުކަނޑާ ހުރެއްޖެއްޔާމު ދޯ. ދެން އެކަމަށް ހަދަންޖެހޭނެ ގޮތަކީ ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް، ކޮންމެ ދުވަހަކު ކޮރާ ކުދިން ވެސް ފަހަރުގަ ހުރިދާނެ، އެކަމަކު ތިން ދުވަހުން ހަފްތާއަކުން އެހެން ވެސް ގެނެ ކޮރާލާފަ ބަހައްޓާ. އިނގޭ. ބައެއް ކުދިން ސްޓައިލަކަށް ވެގެން ހުންނާނެ މާ ދިގު ކޮށްލާފަ މިހެން. އެހާ ދިގު ކުރީމަ ދެން ހަޑިވާނެ. އޭރުން އަނެއްކާ މި ޖާމްސް ވެސް ވަންނާނެ. ދެން ހުރިހާ ހަޑިތަކެއް ވަދެގެން އަނެއް ބަލި ވެސް ޖެހޭނެ ދޯ ބައިވަރު. ދެން އެހާ ރަނގަޅު ކަމެއް ނޫން އެ މުސްލިމް ކުދިން ކުރަން ވެސް ދޯ ނިޔަފަތި އެހާ ދިގު ކުރުން. އިނގޭ؟ އެހެންވީމާ ސުވާލުގެ ޖަވާބު ވެސް މިހާރު މިއޮތީ ރަނގަޅުވެފަ. އިނާމުވެސް މިއޮތީ ލިބޭ ހިސާބަށް އައިއްސަ. ދެން ރަމީޒް ބޭމެން ބުނެލަން ބޭނުންވަނީ ދޮންފަނުގަ މިހާރު މިސާލަކަށް ވަރަށް ގިނަ ކުދިން ކައިރީ ރަމީޒް ބޭ ކުރާ ސުވާލެއް މީ އިނގޭ. ދޮންފަނަކީ ކޮންކަހަލަ ރަށެކޭ ބުނެއްޖިޔާމު އޭގެ ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ކީކޭ؟ ކީކޭ ބުނާނީ؟ މަސްވެރި ރަށެއްހޭ؟ ކޮންކަހަލަ ރަށެކޭ ބުނާނީ؟ ދޮންފަނަކީ ކޮންކަހަލަ ރަށެއް؟ މަސްވެރި ރަށެއްތަ؟ އާއްމުކޮށް މީހުން ކީއް ކުރަނީ؟ ފަންގަނޑު އިންނަނީ. ފަންގަނޑު. އެއީ ދޮން ފަނު ކިޔާތީތަ، ފަން ކިޔާތީތަ އެއީ؟ ވަރަށް ވަރަށް މިހާރު އުވިގެންދާ މަސައްކަތެއް ހެން ހީވަނީ އިނގޭ. ވަރަށް ގިނަ ރަށްރަށުން މިހާރު ނުފެންނަ ކަމެއް ތީ. ވަރަށް މަސައްކަތްތެރި މީހުން އުޅޭ ރަށެއް. މާޝާ ﷲ. ވަރަށް މަސައްކަތްތެރި ކުދިން އުޅޭ ރަށެއް ދޯ ތީ. ރަމީޒް ބޭ އިންޝާ ﷲ ދާނަމޭ އެއްދުވަހަކުން ބަލާލަން އިނގޭ. މިހާރު ނުވެސް ފެނޭ އެކަމަކު އެހާ ގިނަ މީހުން ފަން ވިންނަ.